Taha wa za tô sabu za'ra ni. 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã te te 're dazawi pese uptabi. Taha wa, ma tô ti'ra hã misi ãne we tisõ. Tawamhã ĩ'ra da te 're saze za'ra mono wamhã, te za hâiwa ãma ĩ'rata 're dasi'ubumro u'âsi. Ropipa ãma ĩsiti 're dasi'ubumroi mono õ di za. Dapo're u'âsi 're danomro mono wa, te te 're dahâ za'ra mono da, we te te satõri õ di. Ti'ra hã 're danomro wasété mono hawi te te 're danho'reptui mono da si, ma tô we satõ ti'ai u. Ãhãna Jesus Cristo zazei'wa norĩ hã ahâ uptabi di. Jesus Cristo da te 're saze za'ra mono na'ratazé wasu'u na, aibâ maparane si'uiwa na ma tô rob'ui'éré za'ra. Ãhãna Lucas nhimi'ui'éré zarina si, wa za aima rowasu'u za'ra wa'aba ni oto. Jesus Cristo 're ĩmorĩzé wasu'u na. Teófilo, asawi di. Ãhãna wa ĩsima wẽ, upsãtãi pese na te aima rowasu'u da, rob'ui'éré na, Zezusi wasiré 're ĩmorĩzé wasu'u na, sena na waihu'u da. Tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma we satõ ti'ai u Gabriel hã, tãma ĩromhuri'wa hã. Nazaré u ma tô we satõ, pi'õi ubuni ma te te sada wasu'u da, Mariaha ma. Maria, aipahi tõ. 'Re aimorĩ wẽ wa, ma tô 'Re ĩhâimana u'âsi mono aiwẽsã. Taha wa, te za ai'ra aima waptãrã aibâ. Waptãrã wamhã, Zezusi na te za ĩsisi. E niha wa za ĩ'ra, aibâ te sa'rese õ nherẽ. 'Re ĩhâimana u'âsi mono tipẽ'ẽzani te za we atẽme satõ, aiwasa da, ai'ra da. Taha wa, 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra na te za da te 're sisi za'ra. Tawamhã Maria hã te mo tinawaptéb u, Isabel u. Taha duré ĩwasa. 'Ri para u sébré wamhã, ma tô sisawi zahuré. Pi'õ norĩ pa'u ma tô aima tinhopru ĩwẽ uptabi na, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Ai'ra ma zama te za tinhopru ĩwẽ uptabi na, ai'uté norĩ pa'u. Aimreme na ĩzawi wamhã, te ĩ'ra hã 're rési ĩdi're, ma rowẽ te. ומרוב אושר הכד Waihu'u pita ãma wa za 're ĩta u'âsi, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã ĩnho'reptui'wa te 're ma. Ĩwẽ te te ĩma ĩsõmrizém na, te za dasima da te 're ĩwasu'u u'âsi ata. Tawamhã ma tô apito Augusto dama ti'ru, uburé danhisi na da te dasa'rata za'ra da, dahâiba te te waihu'u da. Ma tô dama ti'ru dasa'ratazé hã, daza'ru mono bâ, danhim'apito uptabi, apito Augusto hã. Tawamhã ma tô dahâiba za'rata na sina'rata za'ra ni. Taha wa, dahi'rata za'ru u ma tô 're danomro, daro mono bâ, danhisi na da te dasa'rata za'ra mono da. Tawamhã Zuzé hã te mo tihi'rata za'ru u, apito Davi hã ĩhi'rata wa, te mo Belém u. Timro te saprõ wasã ré, ĩsisi na da te dame rob'ui'éré zahuré da. Tawamhã Belém u ma tô aimasisi zahuré. Tame danhimizama nhorõ ãma te aimasisi zahuré, dama sisi wa, 're danhimi'wara mono zéb ãma hã. Tawamhã Belém 'rata, pone'ẽrebâ 'madâ'â'wa norĩ hã tinhimizama te 'madâ'â za'ra, a'ubuni wi, barana te 'madâ'â za'ra. Tawamhã tinhimizama te 'madâ'â za'ra ré, misi ma tãma sihâi'ré za'ra, hâiwa hawimhã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma romhuri'wa hã. Tawamhã aibâ norĩ 'rata ma tô tãma rowa'a za'ra, rowa'a za'ẽtẽ na, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hawimhã. Tãma ĩromhuri'wa ma tô aibâ norĩ ma nharĩ za'ra. Ãhã bâtâ na ma waptãrã Belém ãma danho'reptui'wa da hã, taha Cristo, Davihi za'ru ãma. Uburé danhim'apito da hã ma waptãrã. Wede're wa te nomro zazahâ pa na ubu ré, ai'uté hã. Tawamhã aibâ norĩ hã te ai'aba'ré, siba'ré na Belém u. Tame ma tô sabu za'ra Maria hã Zuzé me. Ai'uté zama ma duré sabu za'ra, wede're wa ĩnomro hã. Tawamhã pone'ẽrebâ 'madâ'â'wa norĩ nhimirowasu'u da te wapari za'ra wamhã, ma tô ãma tatob'uzu za'ra ni. Tawamhã romhuri si'utõrĩ wamhã, ma tô seutani za'ra ni oto, ma duré sisi zahuré Zezusi na. Taha pari te tineb zahuré Zuzé norĩ hã Zeruzalẽ u, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma ti'ra te sõmri zahuré da apâ. Tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're dato za'ra mono zéb u te mo Simeão hã. 'Re ĩhâimana u'âsi mono pẽ'ẽzani ma tô tãma waihu'u sirõ, dâ'â õ ré, danho'reptui'wa hã za te te ĩsabu na, Cristo hã. Ãhãna ma tô ĩma ãma uwaimra aimreme hã. Taha wa, ĩto na wa za dârâ oto. Wa hã ĩtõmo na tô sabu, uburé da'uda na zama ĩpisutu hã danho'reptui'wa da. Ma'ãpé ĩmama norĩ hã ĩna me, 're ĩpawaptob u'âsi zahuré mono za. ואתם ברוכים תהיו לאדוני. Tawamhã uburé 'Re ĩhâimana u'âsi mono nhimiroti hã te te ãma uwaimrami zahuré parip si, te oto tineb zahuré apâ tirob u. Tawamhã Zezusi 12 na ãma wahub wamhã, timama norĩ me te mo Zeruzalẽ, 'Re ĩhâimana u'âsi mono tinhimihâzé te dama ĩba'azém na te saihuri zéb u. Tawamhã dasina oto pari, ma tô apâ dame tineb zahuré tirob u. Zezusi hã dame morĩ newa, tazahã te zahadu nhamra Zeruzalẽ ãma. Sô simarĩ zahuré wamhã, te apâ tineb zahuré, sô rĩtĩ zahuré da. Tawamhã si'ubdatõ bâdâ ãma ne wap si, ma tô sãmri zahuré, zudeu norĩ ma roti'wa norĩ me sãmra ré. Zezusi hã roti te waihu'u pese di. Taha wa, ma tô ãma tob'uzu za'ra, roti'wa norĩ hã. Ĩ'ra, e tihai zô te waza'u asã. Wapẽ'ẽzé sina wa tô asô wane, te aimama me. E marĩ da te ĩzô 're rĩtĩ aba mo. E ĩmama nhorõwa ãma ĩnhamra na, ĩ'ãma rowaihu'u aba ãna. Tawamhã Zezusi te ĩme timorĩ zahuré apâ Nazaré u. Ma tô oto tiprédu. Ĩsimiroti hã wẽ uptabi di. Wẽ na 're morĩ wa, ma tô wẽsã 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Ĩsiré norĩ hã ma tô duré wẽsãmri za'ra, zudeu norĩ hã. Zezusi 're ĩmorĩzé wasu'u, Lucas nhimi'ui'éré ãma ĩwasu'u hã, nima norĩ ãma si. Tibério hã daro mono bâ danhim'apito uptabi ãma, te Pôncio Pilatos norĩ hã te dama 're roti zahuré Erodi me, Zudeia ãma, duré Galileia ãma. Duré Anasi hã Caipasi me pire zahuré di, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma da'ãma romhuri'wa norĩ ma. Tawamhã ma tô 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã timreme hã Zuwãha ma tisõ. Taha wa, te oto datẽme 're mo, Zordão pa 'rata 're si'ubumroi mono norĩ tẽme. Aiwasédé hã te za ĩrẽme pese za'ra wa'wa, batismo manharĩ za'ra wa'aba da. Tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono aiwasédé te za aima apari za'ra wa'wa. Ãne 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa Isaías hã te te ĩrowasu'uzém na rob'ui'éré hã. Ni'wa hã a'ubuni wi te za te te dama 're roti, mreme na ĩhâ sina, ãne: Wanhim'apito zô te za bâdâdi hã awa'awi asiwi ĩhiri 'wa. Sa'a wa'wa rob'rehâ wamhã, te za asiwi ĩsito wa'wa, aiwab da. Sa'a zama te za asiwi ĩhâpâ 'wa. Bâdâdi tô wamhã ĩma na'rata mi te za asiwi ĩhiri 'wa, awa'awi da. Robtoi wamhã te za asiwi ĩromhâpâ 'wa, aiwab da. Tawamhã watẽme wisi wamhã, te za aihĩni sabu za'ra ni, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te ĩpisutu hã danho'reptui'wa da. Anorĩ wa'wa hã wahi ne te 're anomro aba mo. E tiha wa za manharĩ za'ra ni ĩwẽ hã. Ni'wa hã ĩsõ'utu hã maparane wamhã, misi te za ĩsimarĩ õ norĩ ma tisõ. Duré ni'wa hã ĩsai ré hã te za tihâiba amoi ma tisa hã tisõ, sai õ wa. Wa norĩ hã danhim'apito ma rob'uiprazé ubumroi'wa norĩ hã, e marĩ wa za bété manharĩ za'ra ni ĩwẽ hã. Ĩ'uwaibaba si te za dawi 're ĩwaibui za'ra wa'aba mo, rob'uiprazé hã. Wa norĩ hã, damrami'wa norĩ hã, e marĩ wa za manharĩ za'ra ni, ĩwẽ hã. Rob'uiprazé hã asiptete sina dawi 're ĩwaibui za'ra wa'aba mono õ di za, duré asadawa nhipese na. Ato sina te za aipawa'â hã asima 're ĩwaibui wa'aba mo. E a hã Danho'reptui'wa, e Cristo. Wa hã wa tô batismo hã te aima 're manharĩ za'ra wa'wa, â na si. Romhutu na te za wei mo, ĩma ĩpire hã. Ĩma pire wa, te waihu'u õ di, ĩpara'uza wasisizé te tiwi wasihu da. We morĩ wapsi te za tipẽ'ẽzani hã te te aima 're anhomri 'wa, unhama ro'o ne hã. Te za duré wa'ãma aipo'o, aro uporĩ pese za wa'ri ne, ĩtomhâ za wa'ri ne, ro'o da. 'Re ĩhâimana u'âsi mono pẽ'ẽzani hã ma ĩtẽme wi, utu'u ne. Tô ãma hâiwa hawi te we tãma tinha. A hã ĩ'ra, asawi di, ai'ãma ĩma rowẽ za'ẽtẽ di. Oto 30 na ãma wahu wa, ma oto timama zadawa wasu'u na sãna'rata, Zezusi hã. Jordão pa hawi te oto mo, tirob u morĩ da, 'Re ĩhâimana u'âsi mono pẽ'ẽzani ré. Taha te satõ, a'ubuni u. Tame sãmra ré, bâdâ 40 na ma ãma ai'utõ, sai ãna sãmra ré. Tame Satanás ma tô pibu, ĩwasété zô. Sena a hã 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra wamhã, ma'ãpé ẽtẽ manharĩ asima, 'u'ẽtẽ da. Mare di. Wasa na si 're wanhiptete za'ra mono õ di za. Uburé 'Re ĩhâimana u'âsi mono mreme na wa za 're wanhiptete za'ra. Tô ãma Satanás Zezusi saprõ, ẽtẽ 'rãihâ u. Hâimo sima'wara wamhã, ma tô Zezusi ma tinha. Aihi'rãtitõ te za ĩma aime, asib'apito na ĩ'ãma aiwata da. Tawamhã wa za aima tisõ danhipti'ai mono bâ, ate da. Tawamhã danhipai u dama aipire di za. Duré asibro ahâ uptabi di za. 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma si wa za 're wawata za'ra, tãma si wa za wa te 're romhuri za'ra. Ãne ĩmreme na rob'ui'éré hã. Tô ãma Satanás ma tô Zezusi hã saprõ, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're dawata za'ra mono zéb u. 'Ri nhisi u sab da, te tãma tinha. Ma'ãpé atobro ti'ai u. 'Re ĩhâimana u'âsi mono te za hâiwa hawi we atẽme satõrĩ za'ra, tãma ĩromhuri'wa norĩ hã, te te aima'dâ'â za'ra da, ai u atõ da. Ãne 'Re ĩhâimana u'âsi mono mreme na rob'ui'éré hã. 'Re ĩhâimana u'âsi mono marĩ hã te te dama pisutu õ nherẽ, wa te 're pibu za'ra mono õ di za, te te 're wa'apawapto mono zô. Ãne ĩmreme na rob'ui'éré hã. Tô ãma Nazaré u te mo Zezusi hã, tiprédu zéb u. שלום. שלום. Sábado sidâpâsi dame zasi mono wa, ma duré dame ãzé oto, rowahutuzéb u. Tô ãma hâiwi te za, 'Re ĩhâimana u'âsi mono mreme na Isaías nhimi'ui'éré hã te te dama sõré da. 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma tô ĩma tisõ tipẽ'ẽzani hã. Ma tô ĩma pisutu, ĩwasu'uwẽ na sibrob'õ norĩ hã te 're apo're pu'u mono da. Duré ĩtob'a norĩ hã te 're ato pese mono da. Duré da te tãma 're ĩmanharĩ wasété za'ra mono zém hawi, te 're da'awaibui mono da. Duré 'Re ĩhâimana u'âsi mono tinhib'a'uwẽ te te 're anho'reptui mono zém na, te 're dapo're pu'u mono da. Te aima ĩsõré za'ra wa'wa hã, ma tô oto we ãma uwaimra. E 'wa ma tô ãma uwaimra. 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te ĩpisutu si te za ãma uwaimra. Ãté te za ĩma ĩnharĩ za'ra wa'wa, ma'ãpé ãme zama 're wa'apawapto mono, Cafarnaum ãma 're dapawapto mono ne. Tane tô 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa hã, tiza'ru u 're morĩ wamhã, sô 're datob'uzu za'ra mono õ di za. Tô ãma oto dama wapari 'ru te, ẽne sipra u te 'aré siwi time. Tazahã te rowẽ na mo Zezusi hã dahawi. Cafarnaum u te mo. Romano norĩ zudeu norĩ nhipti'ai ãma te dama roti za'ra, tinhib'apito nhimiroti zarina. Taha wa zudeu norĩ te sô simipari za'ra, Danho'reptui'wa zô, romano norĩ te te wano'omo mono da, ĩrob u apâ. Tô ãma Zezusi hã ma tô wi, â zaihâ u. Wisi wi ma tô ãzé, Simão te uba're wa. Sébré wamhã te Simão ma tinha, syry na te te ĩré sari da, supara 're nhiti, te te dama rowasu'u da. Aibâ norĩ hã ma tô tineb zahuré, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're dawata za'ra mono zéb u, tãma mreme zahuré da, aibâ fariseu, duré ĩhâiba'amo danhib'apito ma rob'uiprazé ubumroi'wa. Tawamhã fariseu ĩhâiba'amo nhiti te mre: 'Re ĩhâimana u'âsi mono, wa ai'ãma ĩwata, ĩsiré norĩ ne ĩwasété na 're ĩmorĩ õ wa, duré rob'uiprazé ubumroi'wa ne 're ĩmorĩ õ wa. Tawamhã rob'uiprazé ubumroi'wa hã romhâ na te za, te ti'rãpó, rowisiwẽ õ wa, te tãma siwasu'u: 'Re ĩhâimana u'âsi mono, ĩwasété wa, ĩ'ãma aipẽ'ẽzé na, ĩwasédé hã ĩma apari. Rob'uiprazé ubumroi'wa si rowẽ na te apâ mo, tinhorõwa u. Marĩ wa, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma tô wẽsã, tãma siwasu'u zém na, marĩ te te 're manharĩ wasété mono na, te te 're 'madâ'â mono õ di za oto. Uba're hã asiré sari aba, â 'rehâ u, abazipara hã asiré norĩ me tepe zô nasi sãmra aba da. Mara bâ wa tô we wa te sô sãmra. Marĩ hã wa te 'mai'âri õ di, tepe õ di. Tane nherẽ wa za wa te sô sãmra ni, ĩ'ruzéb zarina. יעקב! יוחנן! Tô ãma abazipara â ba oto te te sô me za'ra wamhã, tebe ahâ na ma tô waibu za'ra. Taha wa te 'aré te te sina sinani, abazipara hã. Tô ãma tisiré norĩ zô te hâri zahuré, te te ãma pawapari zahuré da. Taha wa te ĩtẽme sari zahuré. Tepe na masi zahuré di, uba're hã. Tebe ahâ uptabi wa, te 'aré sina ãma zasi zahuré. Tawamhã Sima Pedro hã, tebe ahâ na te te sabu wamhã, te Zezusi ma tinha. Ĩwẽ prãire wa, ĩ'rata asãmra õ di za. Te za oto aimo. חוטא יושב מולך. Asina aipahi õ di za. Tepe na 're romhuri mono ne, te za ĩma 're dapawapto mo. Tawamhã te dama rowasu'u, Izaia nhimi'ui'éré zarina. 'Re ĩhâimana u'âsi mono, ai'ãma 're siwẽrẽ aba mono da, te za tiwi 're waptẽrẽ za'ra wa'aba mo. Ai'rata 're hâimana aba mono ré, te za tãma 're aimreme zusi aba mo. Dawasédé hã te za da te 're rẽme pese za'ra, 'Re ĩhâimana u'âsi mono niwĩ 're dasipizari za'ra mono da. Tawamhã te za da'ãma 're pẽ'ẽzé, dawasété na te 're dama da'ãma norĩ tõ da. Rowẽ na te za 're danomro. Tawamhã aibâ Zairu na ĩsisi hã, ma tô Zezusi wi rowaptẽ, ĩsõrõwa u morĩ da, ĩ'ra pi'õ pisi hâzé wa, te tãma pese da. Tawamhã Zezusi te ĩme mo. Ĩsõrõwa u neb zahuré ré, aibâ ma tô Zairu u wi, ĩsõrõwa hawimhã. Ai'ra ma tô aiwi dârâ. Rowahutu'wa simi'ru na sa'u õ di za. Airowasu'u ma aipahi tõ. Ĩ'umnhasi wamhã, rowẽ na te za aima 're sãmra. Tawamhã ĩsõrõwa u ma tô aimasisi. Tame da'ahâ na te ãma ta'ry'ry ni, dapẽ'ẽzé te. Ãma aiwawai õ di za. Azaruture dâ'â õ di, taré tinhono. Azaruture, aiwahutu. Tawamhã ma ãma titob'uzu zahuré, ĩmama norĩ hã timro me. Tawamhã mram na te wada'uri zahuré, te te tãma a zahuré da. Te duré sadawa uwati zahuré, te dama rowasu'u zahuré tõ da a'â. Rob u watobro wamhã, si'aba'ré ré ma aibâ sabu, danhib'apito ma rob'uiprazé ubumroi'wa hã, Levi na ĩsisi hã. Simiromhurizéb ãma sãmra ré, ma tô sabu. We ĩsiré aimorĩ. Tawamhã Zezusi ma tô sai'u ẽtẽ na ĩ'rãihâ na, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma mreme da. Mara bâ te tãma mre. Taha pari, awẽ wi ma tô pisutu za'ra aibâ 12 na ĩhâiba za'ra, sadawa madâ'â pese'wa norĩ hã, siré 're nomro mono da. Tawamhã ma tô oto sisi za'ra, tizadawa wasu'u uptabi'wa na. Sima hã, Pedro na te za sisi té. Duré ĩno André na ĩsisi hã. Duré Tiago. Duré João. Duré Felipe. Duré Bartolomeu. Duré Mateus. Duré Tomé. Duré Tiago, Alfeu 'ra. Duré Simão Zelote. Duré Zudas, Tiago 'ra. Duré Zudas Iscariotes. Niwapsi te za te te sô danhimro, Zezusi zô, Zudas Iscariote hã. Asibrom ãna 're anomro aba mono nherẽ, aima 're rowẽ za'ra wa'aba mono di za, 'Re ĩhâimana u'âsi mono nhib'a'uwẽ 're anomro aba mono wa. Mra 're asépata za'ra wa'aba mono nherẽ, robze na te za 're aihâimana za'ra wa'aba mo. Niwapsi mra ahâ di za. A norĩ wa'wa hã, ĩzazei'wa 're anomro aba mono wa, da te 're ai'ruiwapari za'ra wa'aba mono nherẽ, robze na te za 're aihâimana za'ra wa'aba mo. Niwapsi 'Re ĩhâimana u'âsi mono te za marĩ ĩwẽ hã te te aima 're sõmri za'ra wa'wa, hâiwa ãma asô 're ĩsimi'wara aba mono hã. Asibrob ahâ na a'â 're aihâimana za'ra wa'aba mono nherẽ, niwapsi tãibâ za oto asibrob ahâ wa'wa hã. Rowẽ te robze na 're aihâimana za'ra wa'aba mono nherẽ, niwapsi te za robze õ na 're anomro aba mo. Tawapsi te za 're ai'ry'ry wa'aba mo. מטורף האיש הדוחה את העושר. Wahi'rata norĩ hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u uptabi'wa ne wa, ma tô ãma 're dawata za'ra. Taha wa, a'â ai'ãma 're dawata za'ra wa'aba mono nherẽ, niwapsi aima 're rowẽ za'ra wa'aba mono õ di za. Ĩwapari'wa norĩ, wa za aima waihu'u za'ra wa'wa. Asawi õ'wa norĩ te za 're sawi pese za'ra wa'aba mo. Duré ai'ruiwapari'wa norĩ ma te za marĩ ĩwẽ hã tãma 're ĩmanharĩ wẽ za'ra wa'aba mo. Duré da te aima 're nharĩ wasété za'ra wa'aba mono nherẽ, te za da'ãma 're aimreme zusi aba mo, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma, ĩwẽ hã te te dama 're anhomri mono da. Atob'rata wi da te 're aihâ za'ra wa'aba mono wamhã, taré te za 're aipizari za'ra wa'aba mo, atob'rata amo niwĩ wa'aba, da te 're aihâ za'ra wa'aba mono da duré. Duré asi'ubuzé hã da te aiwi 're waibui wa'aba mono wamhã, dawi 're sawi za'ra wa'aba mono õ di za, asõ'utu'u zama da te aiwi 're waibui wa'aba mono da. והלוקח את אשר לך, אל תתבע ממנו. Ma tô asima 're dawẽ za'ra wa'aba mo, marĩ hã da te aima 're manharĩ wẽ za'ra wa'aba mono da. Taha wa, te za marĩ hã dama 're manharĩ wẽ u'âsi za'ra wa'aba mo. Dawasété na 're danomro mono hã, tizawi pese'wa si te za te te 're sawi pese za'ra. Tane õ di a norĩ wa'wa hã za. Ãne wamhã ĩwẽ na te te 're asawi pese za'ra wa'aba mono õ di za, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Ĩsisema bâ te siwa'ru 're ĩmorĩ mono wasu'u. Sisebri wa'u. Uburé te za 're dazawi pese za'ra wa'aba mo, asawi pese õ'wa norĩ zama. Uburé te za marĩ hã tãma 're ĩmanharĩ wẽ za'ra wa'aba mo. Syry na te za a'â dama 're ĩsõmri za'ra wa'aba mo, ĩwa'rãmi zô 're asimasi za'ra wa'aba mono ãna. Ãne wamhã te za ĩwẽ na te te 're asawi za'ra wa'wa, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Ĩ'ra te za 're ahâimana za'ra wa'aba mo. Dawẽ prã na sena na 're dawaihu'u za'ra wa'aba mono õ ré, aimreme na, aipẽ'ẽ 're zama, 're dawẽ'õ za'ra wa'aba mono õ di za. Tawamhã te te 're aiwẽ'õ za'ra wa'aba mono õ di za, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Sibrom na te za dama 're asõprub za'ra wa'aba mo, simarĩ õ norĩ ma. Tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono te za marĩ hã, ĩwa'rãmi, sa'ẽtẽ na, te te aima sõmri za'ra wa'wa. Marĩ da te aima 're ĩmanharĩ wasété za'ra wa'aba mono zé hã, asina 're 'madâ'â za'ra wa'aba mono õ di za. Tawamhã aiwasété wa hã, te te 're ai'madâ'â mono õ di za, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. מדוע אתה רואה את הקיסם בעין אחיך ואינך שם לב לקורה בעינך שלך? Asiptete'wai ma 're rowẽ mono di za, prédu'wai ma. Tawamhã Zezusi te asa tãma tinha, tane tô, tane ĩmama mreme da te 're 'madâ'â pese za'ra mono wamhã, sipa u dama 're rowẽ uptabi za'ra mono di za. Tawamhã farizeu Simão na ĩsisi ma tô sima tinha, wa ẽ Simão, e te waihu'u da, õ hã aibâ hã. Ãté 'Re ĩhâimana u'âsi mono te ĩpisudu, danho'reptui'wa da. Tawamhã ma tô Zezusi ma tinha, siré sa zahuré da. Taha wa ma tô ĩsõrõwa u mo, ĩ'rata te ãma na sa da. Mo oto aipusi aba, rob u wasairé. Tawamhã siwa'ru 're ĩmorĩ hã ma tô ãzé 'ri para u. Taha wa ma tô ãma titob'uzu za'ra. Simão hã ma tô tipẽ'ẽ na Zezusi ma tinha, Tô sena 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa wa õ hã, te aré ĩwasété na ãma waihu'u pi'õ ãma hã, te aré tiwi sawi, te te hâiba upi tõ da. Simão, marĩ wa za aima waihu'u, waihu'u da. Aibâ norĩ hã rob'uiprazé õ wa, ma tô aibâ wi waptẽrẽ zahuré. Ĩhâiba amo hã 500 na ma tô tiwi waptẽ, duré ĩhâiba amo hã 50 na ma tô tiwi waptẽ. Tazahã rob'uiprazé õ wa, asa te te tãma sõmri zahuré õ di. Tane nherẽ aibâ hã ma tô tãma nharĩ zahuré, asa te te tãma sõmri zahuré tõ da. E wa hã te za sawi pese aibâ ĩsõpru hã, e 500 na te tãma ĩsõmri hã, e 50 na te tãma ĩsõmri hã. Ãté 500 na te tãma ĩsõmri hã te za sawi pese. Tane tô, asimiroti hã wẽ di. A hã, we ĩzébré wi dama ĩ'rui õ di, da te ĩpara upsõ da, duré da te ĩzéré u'ré da, ĩmrobze da. Ãhã ta pi'õ hã ma tô ĩpara upsõ ti'upini na, ma tô duré ĩpara u'õ tizéré na. Ĩsadaze pire hã ma tô ĩpara ĩsiwi sa'wa. Tãma ĩzawi uptabi wa, ma tô ĩma manharĩ wẽ marĩ hã, ĩwasédé hã ahâ nherẽ te tãma apari wa. Marĩ hã aiwasédé hã, wa tô aima apa. E wa hã õ hã, dawasédé te dama 're apari mono. Ĩzaze wa, oto aipawapto, aiwasédé na mepsi da. Rowẽ na te za oto 're aimo. Tawamhã ãma ronomro wamhã te Zezusi hã datẽme 're mo darom mono bâ. Datẽme 're morĩ wamhã ma tô ĩwasu'uwẽ na te te 're dapo're pu'u, 'Re ĩhâimana u'âsi mono da'ãma 're ĩsib'a'uwẽ mono zé wasu'u na. Aibâ norĩ hã 12 na ĩhâiba za'ra hã te siré 're nomro. Pi'õ norĩ zama te siré 're nomro, ĩsimipese norĩ hã. Pi'õ nhisi hã Maria Madalena, duré Zuana, Kuza mro hã, apito Erodi ma romhuri'wai mro hã, duré Suzana. Tawamhã Zuã Batista te duré apito Erodi ma tinha, tinoi mro te te âri wa. Taha wa Erodi hã ma tô Zuã hã dama ti'ru, dazazéb 're da te sẽrẽ da. Tawamhã Zezusi ma tô wi, Na'ĩ na 'ri'wa'õtõ nhisi u. Iwa'abre 're ma tô ĩdâ'â hã dasiwi âri ni ab're u, ĩmrotõ 'ra hã, aibâ pisi hã. Te sabui wamhã, Zezusi ma tô ãma tipẽ'ẽzé. Da te âri ré ma tô tinhib'rata na ĩré upi. Ai'repudu, ai'utu. Ã, ai'ra, ãma saprõni. Zezusi u te za ãne wa'wa, sadanharĩ aba da. E a hã, João Batista te te dama 're aiwasu'u mono, te we aimo. E za dahâi amoi zô wa za 're wanhimipari za'ra. E a, João Batista te dama 're aiwasu'u mono, te we aimo. E za dahâi amoi zô za 're wanhimipari za'ra. Zuã ma te za ĩwasu'u wa'wa ĩ'madâ'â aba zém na, tob'a norĩ hã wa tô ato pese. Ĩwa'ré'ré norĩ zama wa tô duré apese. Da te 're ĩwẽ'õ za'ra mono õ wamhã, robze u'âsi te za 're danomro. Aibâ hã buru u te mo, romnhama ré te te anhamra mono da. Tawamhã nima norĩ hã ma tô rere'e bâdâdi waptãma. Tawamhã ma tô dapara na wati'i za'ra ni, duré ai'uré iri simi'ura mono hã, ma tô si hã te te uprosi. Duré nima norĩ hã ma tô rere'e ẽtẽ nhisiwi, ti'ai baihâiré wa. Ti'ai wa'ro wamhã, ma wanhipré'ré. Duré nima norĩ hã ma tô rere'e wab'ru wazari. Siré wanhipré mono wamhã, ma tô te te ubu wab'ru hã, ma tô te te uprosi. Ti'ai wẽ wa ĩrere'e mono hã ma tô wanhipré. Wanhipré mono wamhã, ãne pese uptabi di oto. Marĩ wa te ãma ĩsimiré, da'ahâ norĩ ma. 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã da'ãma 're ĩsib'a'uwẽ mono zé wasu'u hã, a norĩ wa'aba ma si te za oto aima waihu'u za'ra wa'wa. Taha wa, wa tô te dama 're rowasu'u, te dama waihu'u ãna, marĩ te ãma ĩsimiré zé hã. Ãhãna wa za aima waihu'u za'ra wa'wa, te ãma ĩsimiré zé hã, romnhama ré na. Romnhama ré hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u te wasu'u. Romnhama ré hã bâdâdi waptãma ĩrere'e mono hã, ĩsadawa wasu'u taré tipo're na te te 're ĩwapari za'ra mono te wasu'u. Ta norĩ hã Satanasi nhimiroti zarina te za te te 're saze utõrĩ za'ra. Ẽtẽ nhisiwi ĩrere'e mono hã, tipo're na toi sina te te 're ĩwapari za'ra mono te wasu'u. Tazahã rowasédé da te tãma 're manharĩ za'ra mono wamhã, õne haré te te 're saze za'ra mono õ di za. Wab'ru wazari ĩrere'e mono hã, taré tipo're na te te 're ĩwapari za'ra mono te wasu'u. Ãté rob'uiprazém na si, ãté titozém na si te za te te sima 're rosa'rata za'ra. Tawamhã 're hâimana wẽ uptabi za'ra mono õ di za. Ti'ai wẽ wa te te ĩ'anhamra mono hã, ĩsadawa wasu'u te te 're ĩwapari pese za'ra mono te wasu'u. Õne haré te za ĩsadawa wasu'u na 're hâimana wẽ za'ra. Rob'uiwẽzé hã da te ro'o wamhã, e piza na si te za upsibi ni. E dazawarizé prowi te za sãrĩ ni. Mare di, sima'wara zém na si te za sõ'awi da te 're sõré, rowa'a na 're danhisi mono da. Tane ĩmreme hã, a'â te dama ĩwaihu'u õ hã, te za niwapsi waihu'u za'ra ni. Taha wa ma'ãpé, ĩmreme hã 're wapari pese za'ra wa'aba mono, 're ĩwaihu'u pese za'ra wa'aba mono da. Ano norĩ hã te rowi aimasa, ana me. 'Re ĩhâimana u'âsi mono mreme te te 're ĩ'madâ'â pese za'ra mono hã, ĩĩna, duré ĩĩno. Tawamhã bâtâ na ma tô asisi uba're wa, zara u te te ãma saprĩ za'ra da. Te te siré saprĩ za'ra ré, te Zezusi hã nhono uba're wa. Sõtõ ré ma tô rowa'u ĩsa'ẽne watobro. Rowahutu'wa, ai'utu. Â te za wa'uprosi. E wama aipẽ'ẽzé za'ra õ di za, wapawaptob da? Tawamhã Zezusi ma tô udu, ma tô wahudu, rowa'u ma te tinha, te sazâri da, duré â ma te tinha, âtu da. Tawamhã ma tô sazâ rowa'u hã, ma tô ti'âtu oto. Tawamhã ma ãma titob'uzu za'ra. E niha, asiwi ĩĩ'umnhasi aba õ di? Tawamhã ma tô aihutu Zeraza na ti'ai za'ra nhisi niwĩ. Uba're hawi wairébé wamhã, ma tô aibâ hã ĩtẽme wi, wa'uburé ré 're ĩmorĩ hã. Jesus, 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra, e marĩ zô te we aimo? Ĩĩ'azâri õ di za, ãne wa aiwi rowaptẽ. E niha asisi hã, a hã? Ahâ na ĩĩnhisi hã, wa'uburé ĩĩma ahâ wa. Rob're hâ u wazatõrĩ za'ra õ di za, uhâbâ u te za ĩwazatõrĩ za'ra, ãme 'râwi 're ĩsaihuri mono u. Tawamhã Zezusi ma ãma saze za'ra, ma tô aibâ hawi wairé wa'uburé norĩ hã, uhâbâ u si'aba'ré da. Tawamhã uhâbâ 'madâ'â'wa norĩ hã ma tô tãma tipẽ'ẽwara za'ra. חדל! חזרו! חזרו, חזירים! הם בורחים! Oto aimorĩ wanhiti. Nimomo aimorĩ warom hawi. Zezusi, asiré wa za 're mo. Apâ aimorĩ asõrõwa u, dama rowasu'u da, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te aipawaptobzém na. Tawamhã Zezusi norĩ hã, siré 're ĩnomro mono norĩ me ma tô siré ai'aba'ré Betsaida na 'ri nhisi u, hâiba pisutu. Tazahã da'ahâ na ma tô ĩsarina ai'aba'ré ni. Ma tô ãma tihâiwahâ. Tawamhã Pedro ma tô tãma tinha. Ãme robaba di, 'ri õ di. Õhõta romhuture di, 'ri wa'õtõ u hã, duré 're na 'ri simasa mono u. Ma'ãpé tamomo dazatõrĩ za'ra na, dasa hã da te huri da, a'â danhotõ za'ra da. Mare di, a norĩ wa'wa hã te za dama ĩ'a za'ra wa'wa. Wasazé hã surure di, ĩ'u'ẽne hã imrotõ na si ĩhâiba hã, pe'a hã duré waparane ĩhâiba hã. Tawamhã Zezusi ma tô waibu dasa hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma te tiwata. 'Re ĩhâimana u'âsi mono, a hã wanhib'apito, uburé danhib'apito uptabi. Buru nho na ma tô wama asõpru. Tawamhã ma tô duré ãma datob'uzu za'ra ni, dama ĩwaihu'u'õ te te 'manharĩzém na. Tame Zezusi norĩ hã te ai'ubumro danhiti, siré 're ĩnomro mono norĩ me. E wa hã, wa hã? E niha ma tô da te dasima 're ĩĩwasu'u za'ra? Aiwasu'u hã ahâ di, sipu'u pese di. A hã u João Batista apâ aihâiwa'udu, a hã u Elias apâ we aimorĩ, a hã u 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa duréi pese, a tô apâ aihâiwa'udu. A norĩ wa'wa hã, e niha ma tô asima 're ĩĩwasu'u za'ra wa'aba mo? A hã Cristo, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma tô aipisutu danho'reptui'wa da. Tane tô. Tane nherẽ dama ĩĩwasu'u za'ra wa'aba õ di za a'â. Uburé dadub'rada wa za robzépata za'ẽtẽ. Te za dasiwi ĩĩwĩrĩ ni, bâdâ misi te za ĩĩ'ãma mo, ab're 're ĩĩnomro ré. Taha pari wa za hâiwa'udu. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. E wa norĩ hã te za ĩĩsiré ai'aba'ré? Wa hã wa za asiré 're mo, a'â ĩĩsisãnawã norĩ te sawi za'ra ĩĩsa'u. Da te dasima 're ĩwẽ za'ra mono wamhã, ĩĩsiré 're danomro mono da, dahâimanazém na da te 're rosa'rata za'ra mono õ di za. Awẽ sidâpâsi tiza'ozéb ré ĩĩzarina 're ĩnomro mono ne, da te dasiwi 're uprosi mono da nherẽ, te za ĩĩsiré 're danomro. Dahâimanazé da te dasima 're sawi za'ra mono wamhã, rowẽ da te dasina 're uwaimrami za'ra mono õ di za. Ĩĩzazei'wa 're danomro mono da, dahâimanazé hã da te dasima 're sawi za'ra mono õ di za. Tawamhã te za rowẽ da te dasina 're uwaimrami za'ra. 'Re ĩhâimana u'âsi mono danhib'apito uptabi wa, da te tãma 're romhuri za'ra mono õ di za, misi da te 're pisutu za'ra mono õ wamhã. Zezusi ma tô te te simro, Pedro norĩ hã, João me, Tiago me, sa'a nhisi u, tame 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma mreme da. Tawamhã tãma mreme ré, aimawi oto Zezusi ubu hã, duré ma tô ti'uzahâirã uptabi, ma ai'ubuzi ĩ'uza hã. Tawamhã aibâ maparane ma tô ĩtẽme pu, Mozesi norĩ hã, Eliasi me. Ĩhâiba na hã rowa'a sa'ẽtẽ zahuré di. Ta norĩ hã Zezusi me te sima rowasu'u za'ra, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te tãma ĩpisutu zarina, Zezusi dâ'âzé, ĩropsi'utõrĩ na, Zeruzalẽ ãma. Tiwi neb zahuré wamhã, Pedro te Zezusi ma tinha, rosa'rata ãna. Rowahutu'wa, wama rowẽ za'ra di, ãme 're wasi'ubumroi mono da. Si'ubdatõ wa za 'ri za'ra ni. Misire ate hã za. Misire Mozési te hã za. Misire Eliasi te hã za. Tawamhã hâiwanhirõno ma Zezusi norĩ hã su'wa za'ra. 'Re ĩhâimana u'âsi mono tô we tãma nharĩ za'ra. Ãhã ĩ'ra, te pisutu hã. 'Re wapari pese za'ra wa'aba mono, ĩ'ra hã. Tawamhã awẽpsi sa'a hawi ma tô si'ra za'ra. Aibâ te 'mahâ. Rowahutu'wa, wa aiwi rowaptẽ. Ma'ãpé ĩ'ra hã ĩma pese, ĩ'ra hã aibâ misi, watébrémi. Sapabâ te za wa'uburé upi. Wa tô aré tãma 'ru za'ra asimi'bâ mono norĩ ma, wa'uburé te te tãma sãmra za'ra da. Tazahã te te tãma sãmra waihu'u za'ra õ di. E niha ĩzaze za'ra wa'aba õ di, aiwẽ prã za'ra wa'aba di. E ĩpẽ'ẽzé u'âsi wa za ai'rata 're ĩmorĩ wa'wa, ĩ'umnhasi aba õ wa. We ĩtẽme saprõni pé, te sabu da. Tawamhã ma ãma titob'uzu za'ra ni, waihu'u pese uptabi wa, 'Re ĩhâimana u'âsi mono. Wanhib'apito, ma'ãpé wama waihu'u, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma 're wamreme zusi mono zéb da hã. Ãne te za tãma 're aimreme zusi aba mo: Wamama, we dama 're anharĩ mono, aiwẽ uptabi wa, asisi taré da te 're waihu'u za'ra mono tõ da, duré danhib'apito na da te dasina 're aiwaihu'u za'ra mono da. Awẽ sidâpâsi we wama 're anhomri mono wasa hã, ãma 're wasaihuri mono da. Dawasédé hã wa te wasina ĩmadâ'â õ za'ra zarina, wa'ãma madâ'â õ di za. Ãne te za tiwi 're rowaptẽrẽ za'ra wa'aba mo. Aimama aba wi te za marĩ ĩwẽ hã 're ĩwaptẽrẽ za'ra wa'aba mo. 'Ri tede'wa zô da te 're 'ridawa ta'a mono ne, te za aimama aba wi 're ĩwaptẽrẽ za'ra wa'aba mo. Tawamhã 'ri tede'wa te te tãma 'ridawa ne, te za marĩ ĩwẽ hã aimama wa'wa hã te te aima 're anhomri wa'wa. Tane duré da te tiwi 're waptẽrẽ za'ra mono wamhã, te za ĩwẽ hã te te dama 're anhomri. Ai'ra hã pe'a te te aiwi waptẽrẽ wamhã, e wahi te za tãma ĩsõ. Duré si'a're te aiwi waptẽrẽ wamhã, e apa'apa te za tãma ĩsõ. Mare di. Ĩwẽ si te za tãma ĩsõ. Aiwẽ prã wa'aba nherẽ, te za marĩ ĩwẽ na si ai'ra norĩ ma 're ĩsõmri za'ra wa'aba mo. Aimama wa'wa hã hâiwa ãma 're hâimana mono hã te za asõprub aba zé nhipai u te te aima 're sõmri za'ra wa'wa, tipẽ'ẽzani hã. Asai ãna, duré ai'uza ãna 're aihâimana za'ra wa'aba mono õ'umnhasite, asina 're aihâtâ za'ra wa'aba mono õ di za. Wasa zé nhipai u, duré wa'uza zé nhipai u pire uptabi di wahâimanazé hã. Si norĩ ãma rosa'rata za'ra wa'aba. Te te 're robzuri mono õ di, te te duré 're romrahiri za'ra mono õ di. Tane nherẽ te ĩsa hã te te tãma 're anhomri u'âsi, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Si zawi nhipai u, tãma asawi uptabi za'ra wa'aba di. Asina 're aihâtâ za'ra wa'aba mono wamhã, e asibâtâ nhipai u te za 're anomro siroptu aba mo. Mare di. 'Re anomro siroptu wa'aba mono õ di za. Ãne wa, e marĩ da te uburé marĩ na 're aihâtâ za'ra wa'aba mo. Romnhirãrã ãma rosa'rata za'ra wa'aba. Ti'uza zéb da te te 're romhuri za'ra mono õ nherẽ, wẽ uptabi na te 're simasa. Apito Saromã hã uza wẽ uptabi nherẽ, ĩsipai u wẽ uptabi di romnhirãrã hã. Romnhamare hã potop se di, mostada nhamare hã. Tane ĩ'umnhasi syry nherẽ, te 're aipawaptob za'ra wa'aba mono da, marĩ hã aima manharĩ waihu'u pese za'ra wa'aba di za, aima pire uptabi za'ra wa'aba nherẽ. והייתה נשמעת לכם. Te ni'wa simiroti zarina te za ai'uté hã 're hâimana wasété. Tawamhã tãma ĩroti wasété 'wai ma ĩropipa mono di za. Ĩbudu na ẽne da te ãma wasisi pari, âiba da te mei wamhã, te aré dârâ â 'rowi. Tazahã ĩsipai u tãma ĩropipa uptabi mono di za. E niha wa za ãma simiré'é, 'Re ĩhâimana u'âsi mono da'ãma 're sib'a'uwẽ mono zé hã. Romnhamare hã ma tô 're aibâ hã, mostada hã. Ma tô wa'ru. Wa'ru mono wamhã, papo za'ẽtẽ di oto. Tawamhã si hã te ĩsu 'rowi te te sima 're sasi za'ra. Ãne 'Re ĩhâimana u'âsi mono da'ãma 're sib'a'uwẽ mono zé hã. E marĩ da te bété dawazari asaihuri wa'wa, rob'uiprazé ubumroi'wa norĩ siré, duré damorĩ wẽ prã na 're danomro mono norĩ siré. Dahâzé õ ré simiwede õ di dawede'wa hã. Dahâzé wapsi te za te te 're dawede. Tane wa hã, dawẽ na 're danomro mono zô we ĩmorĩ õ di. Dawasété na 're danomro mono zô wa tô we ĩmo. Dawasédé hã da te 're me pese za'ra mono da. ספר על מלכות האלוהים, ספר לנו עוד. Ĩnhimi'bâ mono norĩ, ai'umrore wa'aba nherẽ, asina aihâtâ za'ra wa'aba õ di za. Ĩmama te za aima pisutu za'ra wa'wa, ĩsiré dama 're roti za'ra wa'aba mono da. Taha wa te za uburé asimarĩ hã dama ĩwede za'ra wa'wa, ĩwa'âbâ zô, simarĩ õ norĩ ma sõmri za'ra wa'aba mono da. Tawamhã asimarĩ hã si'utõrĩ õ hã te za hâiwa ãma asô 're hâimana u'âsi za'ra wa'wa, wẽ u'âsi na. Tame pi'õ hã ĩhâzé ré hã te dame nhamra. Hâzé ré hã ma tô tiwahub ãma hã 18 na, sihâ pa'uwa si te 're mo, wẽ wahutu õ di. Tawamhã Jesus te te sabui wamhã te 'mahâ. Pi'õ, aihâzé hã te za oto aima apa. Tawamhã awa'awi ma tô wẽ wahudu. Wẽ wahutu wamhã te ãma tiwata, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma, te te pese wẽ te. Tawamhã farizeu hã ma sada tizahi Zezusi zada, sabadu na te te pese wa. Tawamhã uburé te dama tinha. Bâdâ hã 6 na ĩhâiba. Wa te 're romhuri za'ra mono zém na si te za we 're anomro aba mo, da te 're aipese za'ra wa'aba mono da. Sabadu na mare di za. Aré sabadu na te dapese wa, ĩma nharĩ za. Te za powawẽ hã, awaru po'repore zama 're ĩwasihu za'ra wa'aba mo, âiba 're simroi wa'aba mono da. Sabadu na nherẽ wa tô pese pi'õ, hâzé ãna 're sãmra mono da. E niha bété aima wẽ za'ra wa'aba õ di, sabadu na te pese zém na. Rowahutu'wa, e marĩ wa za te 're 'manharĩ, 're ĩhâimana u'âsi mono zé hã te sina uwaimrami da hâiwa ãma. 'Re ĩhâimana u'âsi mono nhimiroti hã aima waihu'u pese di. Ai'uté ré wa tô te 're madâ'â ĩsimiroti hã. Te madâ'â nhimini õ di. Ma'ãpé uburé asibro hã dama wede mono, ĩwa'âbâ zô, sibrom õ norĩ ma sõmri mono da. Tawamhã te za apâ we ĩtẽme aimo, ĩsiré 're aimorĩ da. Ĩnhibro ahâ di. Sibrob ahâ norĩ ma pire di, 're sisisi mono zé hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono dama 're sãmra mono zéb u hã. Tane nherẽ marĩ hã dama ĩmanharĩ waihu'u õ hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma manharĩ waihu'u pese di. E ma hã na te za 'Re ĩhâimana u'âsi mono da'ãma 're sib'a'uwẽ. 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã da'ãma 're sib'a'uwẽ mono wapsi, marĩ hã datomo na a'â da te 're 'madâ'â za'ra mono õ di za. E marĩ wa, dapẽ'ẽ 're 'Re ĩhâimana u'âsi mono da'ãma 're sãmra mono wa. Tãsi ubuzi te te 're rowa'a mono wamhã, uburé marĩ hã dama 'madâ'â pese di. Tane uburé dadub'rada apâ we ĩmorĩ wamhã, aihĩni te za ĩ'madâ'â za'ra ni. Tazahã, wa za a'â robzépata za'ẽtẽ, da te dasiwi ĩwẽ'õ za'ra wa. Hâiwa hã, duré ti'a hã si'utõrĩ nherẽ, wahu ré te za pire u'âsi, dama 're hâimana u'âsi, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te dama 're ĩroti mono zé hã. Rowahutu'wa, e marĩ wa za te 're 'manharĩ ĩwẽ hã. E niha 'Re ĩhâimana u'âsi mono mreme na rob'ui'éré ãma asimirosa'rata hã. Wanhib'apito 'Re ĩhâimana u'âsi mono wa za wa te 're sawi pese. Marĩ ĩwẽ zô wasima 're wanhopré mono ne, wa za uburé dama zama sô 're wanhopré. Tane tô. E 'wa norĩ hã wa za wa te 're sawi pese za'ra. Aibâ hã te mo Zerikó u, Zeruzarẽ hawi. Morĩ ré ma tô sô wairé sipsaihuri norĩ hã, ma tô te siwi 're pré'é, te aré siwi tiwĩ. Tawamhã te mo 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma da'ãma romhuri'wa hã ĩsa'u za'ra ĩwa'wai baba. Aibâ te sãmri wamhã, bâdâdi zada're niwĩ te tiwi timorĩ waré. Taha pari Levi nhihudu hã ĩsa'u te te 'madâ'â wamhã, te duré bâdâdi zada're niwĩ mo ĩsiti. Taha pari te duré aibâ Samaritano hã ĩwa'wai baba mo. Aibâ da te ĩ'u'a hã te te sãmri wamhã, ma ãma tipẽ'ẽzé, ma tô ĩtẽme wi. Tisiwedezém na ma tô wede, ma tô tinhimizama nhisiwi tisã, daza'warizéb u te te hiri da, tame te 'madâ'â u. Awẽpsi ma tô rob'uiprazé hã 'ri tede'wai ma tisõ, te tãma tinha, ĩzô 'madâ'â pese, apâ we ĩmorĩ wapsi wa za aima wa'âbâ 'rãsutu, ĩwa'amo wamhã. Aibâ si'ubdatõ ma tô sabu za'ra da te aré ĩwĩrĩ hã. E 'wa hã ĩsawi pese 'wa. Aibâ pawapto'wa, ta hã ĩsawi pese 'wa. Tane ĩsine 're aimorĩ. A we ĩtẽme si'aba'ré ai'uté norĩ hã, dawi ĩzawi za'ra wa'aba tõ. Ai'uté norĩ ne da te 're ĩzaze za'ra mono wamhã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te za da'ãma ĩsib'a'uwẽ za'ra. Ĩzawi 'wa na wa za ĩsina te 're awaihu'u ai'uté zawi 'wa norĩ hã, we ĩzatõrĩ 'wa zawi 'wa na zama. Dama ĩwapu norĩ hã ĩsawi pese za'ra wa'aba mono wamhã, asima, aima aipire za'ra wa'aba zô, asina asõpré wa'aba ãna, wa za aipire na te 're aiwaihu'u 'wa. Tawamhã Zezusi norĩ hã ma tô romhutu za'ra Zerikó u. Aibâ hã ĩtob'a te nhamra bâdâdi waptoma. E niha bâ. Zezusi Nazaré hawi we ĩmorĩ, moro razi. Zezusi, Dawi nhihudu, ma'ãpé ĩ'ãma aipẽ'ẽzé na. E marĩ te asima ĩwẽ. Apito, ĩto pese. Ro'madâ'â, ĩzaze wa ma tô oto ato pese. Ãhãna ĩto pese wa, wa tô ro'madâ. Tawamhã Zezusi siré te mo, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma wata sina. Tawamhã Zezusi norĩ hã te ai'aba'ré Zeruzarẽ u. 'Ri nho'õmo mono bâ te te dama 're rowasu'u u'âsi, 'ri wa'õtõ u zama, e marĩ da, danho'reptuzé hã da te dasina 're waihu'u za'ra mono da. Tawamhã ma tô wi Zezusi hã Zerikó u. Tame aibâ hã te 're sãmra sibrob ahâ hã, Zaqueu na ĩsisi hã, dama apito ma rob'uiprazé ubumroi'wa norĩ 'madâ'â'wa hã. Ma tô sima wẽ Zezusi hã te te sabu da. Sapore wa te wara wede u te te sai'uri da, sipapra te te 'madâ'â da. Ãhãna we morĩ wa Zezusi hã, ma tô wi wede u oto Zezusi hã, ma tô 'mahâ Zaqueu hã te te si'ra su'u da, sõrõwa ãma a'â sãmra da. Ãhãta ĩnhibro wa za ãma aipo'o, sibrob õ norĩ ma te sõmri mono da. Duré ĩnhizadawa nhipese na dawi ĩnhipsaihuri wamhã, misi rob'uiprazé wamhã, wa za maparane si'uiwa na dama ãma ĩnhipa. E apito ma rob'uiprazé ubumroi'wa te za apâ rob'uiprazé hã te dama anho. Ãhãna ma tô ãhã tinho'reptuzé sina waihu'u aibâ hã. Abra'ã nhihudu uptabi te za oto 're mo. Taha da wa tô we datẽme mo, te 're danho'reptui mono da. Ĩwapari pese za'ra wa'aba. Ãhãna wa Zeruzarẽ u ai'aba'ré ni. Tame te za marĩ hã ĩzô watobro, 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa norĩ te te ĩ'ãma ĩrob'ui'éré za'ra zéb zarina. Te za dasiwi ĩ'âri ni, zudeu õ norĩ ma da te dasiwi ĩnhomri da. Te za ĩ'ãma tawa'ẽ za'ra ni zudeu õ norĩ hã. Te za ĩ'ãma wasété za'ra, tizadaipro na te za nasi siwi ĩ'utob za'ra. Te za da te dasiwi 're ĩpré'é, taha pari te za dasiwi ĩwĩrĩ ni. Tane nherẽ, bâdâ misi ĩ'ãma morĩ paripsi, wa za hâiwa'udu apâ. Tawamhã te te dama rowasu'u pari, te oto dawana mo Zeruzarẽ u Zezusi hã. Tawamhã ma tô romhutu Zeruzarẽ u hã. Oliveira na te za oto si'ra, Zeruzarẽ u wisi da. Tame te da'ahâ na Zezusi zarina ai'aba'ré ni, saze'wa norĩ hã. Ma tô te te ãma 're 'madâ'â za'ra aré, Zezusi hã te te 're dapawapto mono zém na, tô hipse uptabi na. Wanhib'apito te we mo, 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa para. Rowẽ di hâiwa ãma. Asa ãma 're wata za'ra, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma. Rowahutu'wa, ma'ãpé asaze'wa norĩ hã sadawa uwati za'ra na, ari'iwi si'aba'ré da. Ari'iwi si'aba'ré wa'âhã, te aré tô ẽne hã mreme 'rãihâ na 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma tiwata za'ra. Tawamhã ma tô romhutu Zeruzarẽ u hã. Te te 'madâ'â wamhã te da'ãma aiwa'õ. Tawamhã sisõwa te tinha Zezusi hã. Ãhã na dama waihu'u za'ra wa'âhã, aré dama 're rowẽ za'ra mono di. Tazahã dama waihu'u za'ra õ di. Taha wa da'ãma ĩpẽ'ẽzé di. Niwa si te za danhitob'ru norĩ hã daré 'ri uirĩ za'ra, nimomo 're dawairébé tõ mono da. Te za 'ri hã daré sãmra za'ra, te za da'uprosi za'ra. Ẽne hã te za oto 'ri na 're simi'wara 'ri zé hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te aré danho'reptu za'ra. Tazahã danho'reptui'wa dateme ĩwisi na hã da te ĩwaihu'u za'ra õ di. Tame Jesus Jerusalém u wisi wamhã ma tô ãzé 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're data za'ra mono zéb u. Sébré wamhã ma tô rowede'wa norĩ hã te te satõ, rob u wairébé da. 'Re ĩhâimana u'âsi mono te tinha: Ĩma 're damreme zusi mono zéb da si 'ri hã. Tazahã ma tô asiwi 're wasété za'ra wa'aba mo. Tawamhã roti'wa norĩ, duré 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma da'ãma romhuri'wa norĩ ma tô sima wẽ za'ra, Zezusi hã da te dasiwi wĩrĩ da, uburé danhim apito na da te ãma 're rosa'rata za'ra mono wa. Romano norĩ nhim apito zadawa para dama roti'wa te tãma nharĩ za'ra. Wa za aima waihu'u za'ra wa'wa. Zezusi hã te duré dama nharĩ zô, wa za ai'madâ'â za'ra wa'aba ni. Taha wa pi'uriwi ma tô sima ãma rosa'rata za'ra, da te dasiwi wĩrĩ da. Siré 're nomro mono norĩ ma tô dasinata hâ ni. Tazahã siwi ĩwẽ'õ'wa norĩ ma duré dasinata hâ ni. אולי הצדק איתו. הבה ננסה את האיש הזה. Tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're data za'ra mono zéb ãma sãmra ré, Jesus ma tô pi'õ 'madâ, pi'õ ĩmrotõ, sibrom õ hã. Taha ma tô rob'uiprazé dame tiza. Tô sena pi'õ ĩmrotõ hã ma tô tinhoprub na uburé danhipa. Siré norĩ hã sibrob ahâ nherẽ ma tô tãma sõmri za'ra 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma si tareme si. Tazahã pi'õ ĩmrotõ hã ma tô ibâ tãma tisõ. Tihâimanazéb da te te ĩtété hã aré. E 'wa sadawa para te bété rob u dasatõ mo? E 'wa sadawa para ma tô Zuwã hã batismo te te dama 're a'manharĩ? Tawamhã ma tô sima nharĩ zahuré: 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa para te te dama 're a'manharĩ mono na wa te tãma nharĩ za'ra wamhã, te za wama tinha: E marĩ wa bété João Batista asaze za'ra wa'aba õ di? Ĩhâiba'amo te duré tinha: Dazadawa para si batismo te te dama 're a'manharĩ mono na wa te tãma nharĩ za'ra wamhã, te za ẽtẽ na dasiwi wa'uprosi ni. 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'wa na João da te saze za'ra wa. João pisutu'wa hã wa te waihu'u za'ra õ di. Tane tô wa hã duré te aima waihu'u za'ra wa'aba õ di za, ni'wa sadawa para te dazatõ mono na rob u. Ãne te dama ãma romnhimiré'é Zezusi hã. Aibâ hã tiburu ãma ma tô a're uwa hã. Te dama tinha, da te 're 'madâ'â za'ra mono da. Tawamhã darob amoi u te oto mo buru tede'wa hã. Tame te 're sãmra hâ. Tawamhã 'rã prédu wa, buru tede'wa hã romhuri'wa hã te sô satõ, te te tãma ĩpo'o za'ra zô. Buru u wisi wamhã ma tô siwi azâ, ubana te apâ siwi satõ ĩsib'apito u. Te duré sô 'mazatõ. Tawamhã õne si ma tô nasi tãma 'manharĩ za'ra. Rowi te oto sima tinha buru tede'wa hã: E marĩ wa za 'manha? Ĩ'ra aibâ hã, ĩma ĩsawi pe hã wa za satõ buru 'madâ'â'wa norĩ u. Ãté te za siwi wazé. Tawamhã ĩ'ra buru u wisi wamhã, buru 'madâ'â'wa norĩ te sima 'mahâ za'ra: Õhõta te we mo buru tede'wai 'ra hã. Oto wa te wasiwi wĩrĩ aba, buru hã wa te za'ra da oto. Ma tô siwi tiwĩ. Tawamhã e marĩ te za 'manha buru tede'wa hã? Te za ĩteme timorĩ za'ra, te te uprosi da. Te za duré aimawi dama pisutu, buru 'madâ'â'wa da. Ãne sô awi 'manharĩ te sina ãma simiré'é Zezusi hã. Te duré sina ãma simiré'é: Ẽne hã wẽ nherẽ ma tô 'ri'wa norĩ hã siwi wẽ'õ, te te siwi ãma 'ri tõ da. Tazahã te za 'ri na'rata wẽ zéb ãma tinomro, 'ri upari'wa da. Ẽtẽ nhisiwi ni'wa waptã'ã wamhã, piza sipo'o pese ne te hâiba za oto. Tawamhã ni'wa nhisiwi waptã'ã wamhã, piza te te ĩsu'u pese ne te za uprosi. Rowahutu'wa, aimreme hã wẽ di. Simiroti na dama aimreme mono õ di. Sena na te dama 're aroti mo. Ãne wa ma'ãpé wama waihu'u: E Roma ãma danhib'apito uptabi ma wa za marĩ wa te tãma 're po'o za'ra? E wa te tãma 're po'o za'ra mono õ di za? Rob'uiprazé ĩsapotore hã ma'ãpé we ĩma 'maiwẽ wa'aba. E 'wa hâibarĩ? E 'wa sisi ui'éré? César hâibarĩ, sisi ui'éré zama. Roma ãma danhib'apito uptabi ma te za apâ marĩ tãma 're po'o za'ra wa'aba mo, ĩte wa. Tawamhã bâdâ ma tô ĩwa waptãrã oto, 're dasaihuri mono zéb u hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono tinhimihâzé te te dama ĩba'azém na, ãma 're dasipo're pu'u za'ra zéb da hã. Tawamhã Zezusi ma tô tãma nharĩ zahuré Pedro norĩ ma, Zuwã me: Ma oto ane wa'aba, wazô asipi wa'aba da, te te dama ĩba'azém na ĩwasaihuri zéb da hã. Wa tô ĩsima wẽ uptabi, aime ĩsa za'ra wa'aba da, te robzépata õ ré. 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã danhib'apito na da te dasina 're waihu'u za'ra mono wapsi, wa za duré ãne 're ĩsa. Tawamhã hâsizé ma tô ti'â, rom'rãi wa'u ré hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma te tiwata, sõpru wa. Ãhã Wanhib'apito, 'Re ĩhâimana u'âsi mono, ãhã uburé danhib'apito uptabi, rom'rãi wa'u na ma tô wama asõpru. Ã, âhuri aba uburé. Ãhã na te hâ'rẽne õ di za oto. 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã danhib'apito na da te dasina 're waihu'u za'ra mono wapsi, wa za duré te 're hâsi. Tawamhã ma tô ti'â ĩ'u'ẽne hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma te tiwata, sõpru wa. Ãhã Wanhib'apito, ãhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono, ãhã uburé danhib'apito uptabi, buru nho na ma tô wama asõpru. Ã, ĩ'u'ẽne hã huri aba. Ãhã ĩhâiba te wasu'u, za asada ĩsõmri aba zé hã. Ãne te za 're 'manharĩ za'ra wa'aba mo, ĩ'ãma aipo're sĩrĩ ãna 're anomro aba mono da. 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te dama ĩropisutuzép té te wasu'u rom'rãi wa'u hã. Rom'rãi wa'u za'wari ne, asada ĩdâ'â za'ra wa'aba wamhã, te za ĩwi puru ĩwapru hã. Ma'ãpé waihu'u za'ra wa'aba, ni'wa hã ĩzawi'wa ne wa te ĩme nhamra wedeza na, dama ĩnhomri'wa da hã. Tane tô wa za dârâ, 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te ĩma ĩpisutuzéb zarina. Tane nherẽ dama ĩnhomri'wai ma 're rowẽ mono õ di za. Dama aipire za'ra wa'aba nherẽ, te za dama 're asiptete za'ra wa'aba mo. Duré dawa da'uri'wa nherẽ, te za aiwapu na dama 're romhuri za'ra wa'aba mo. Tisa da wedeza na ĩsãmra hã, ta hã dama ĩpire. Tazahã wa hã dama dasai wapéi'wa ne wa 're mo. A norĩ wa'wa hã, te 're robzépata mono ré, ma tô ĩsiré 're anomro aba mo. Taha wa Ĩmama te te ĩpisutu ne, dama ĩpire na 're ĩhâimana mono da, roti'wa da, wa hã wa za duré aipisutu za'ra wa'wa, aipire na dama 're aihâimana za'ra wa'aba mono da, dama roti'wa da. Nimahã na si daro mono bâ wa za te dama 're aroti ĩpire uptabi na. Tawapsi te za ĩsiré 're asimroi wa'aba mo wedeza na, wasiré 're wasaihuri mono da, wa te duré 're âhuri mono da. אתם תשבו על כסאות לשפוט את 12 שבטי ישראל. אם כן, המסגיר אינו בינינו. שמעון, שמעון, ראה נא. Simã, Satanasi hã ma tô aiwaptẽ, tô sena ĩzazei'wa zô, te te aipibu da. Tane nherẽ, ĩmama wi wa tô ai'ãma te 're rowaptẽrẽ, te te 're aipawapto mono da, ĩ'ãma 're sasumri mono da. ואתה, לאחר שתשוב, חזק את אחיך. Apito, wa tô ĩsima wẽ asiré da te ĩnhẽrẽ da, duré asiré ĩdâ'â da. Ĩzada para nherẽ te za si'ubdatõ dawi ĩ'udâ. Datẽme te asatõrĩ za'ra wa'aba wamhã, aihâiba na ré si ma tô 're anomro aba mo, e tawamhã ma tô marĩ zô aiwi 're rowaptâ'â za'ra wa'wa. Mare di, marĩ zô wawi rowaptâ'â za'ra õ di. Ãhãna rowapézé hã ate wamhã te za ato ĩ'â. Duré sib'ézé wapa õ wamhã te za asima ĩ'uipra. E marĩ wa, ĩwasété ne wa te za ĩwasété norĩ zé ĩma ro'manharĩ za'ra ni. Wanhib'apito, ãhãta sib'ézé wapa maparane. Ta norĩ si. 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma da'ãma romhuri'wa, dama ĩpire norĩ ma tô sima rosa'rata za'ra, Zezusi da te dasiwi wĩrĩ da. Tawamhã Satanasi ma tô ãzé Zudasi Iscariote pẽ'ẽ 're, Zezusi siré 're morĩ nherẽ, aibâ 12 na ĩhâiba za'ra norĩ me. Ma tô dama ĩpire norĩ ãma sisazera, Zezusi te te dama sõmri za'ra da. Tawamhã Zezusi norĩ hã ma tô ai'aba'ré Oliveira na ẽtẽ 'rãihâ nhisi u, siré norĩ ma, si tui te tãma roti za'ra. Ma'ãpé asima rowaptẽrẽ za'ra wa'aba, 'Re ĩhâimana u'âsi mono wi, Satanasi nhimiroti hã wapari za'ra wa'aba tõ da. Zudasi hã te za dama tisõ Zezusi hã, rob'uiprazé 30 na ĩhâiba zô. Tawamhã Zezusi te timorĩ za'ra, ma tô sina waihu'u dazada ĩdâ'âzé hã romhuture di oto. Timama ma mreme da, hi'rãtitõ te nhamra. Ĩmama, asima ĩwẽ wamhã, ĩma ba'a ĩdâ'âzé hã, te robzépata tõ da. Tane nherẽ, asima ĩwẽzéb uwaibaba te 'manharĩ da ĩma wẽ di. Tawamhã hâiwa hawi romhuri'wa hã ma tô ĩtẽme wi, te te pawaptob da, siptete na hâimana mono da. Tawamhã ma tiwi robzei'õ uptabi nherẽ, ma tô duré mre, timama ma mreme 'rãihâ na. Ma tô dawapru ne resi u a'a ti'ai wa. E marĩ wa te asõtõ za'ra wa'wa. Ai'utu za'ra wa'aba, asina rowaptẽrẽ za'ra wa'aba da, roti wasété'wa nhimiroti hã wapari za'ra wa'aba tõ da. התפללו שלא תבואו לידי ניסיון. יהודה. Tawamhã Zudasi hã te te sô isida nimono, ma tô tob'rata hârâ na sawi Zezusi hã. Zudasi, aima ĩzawi pese ne wa ma tô ĩtob'rata hârâ na ĩzawi. Wanhib'apito, e wa te dawapé za'ra õ di za. Tô ãne hã dama 'manharĩ tõ. Ma tô po're pese. E wa hã danhibrob zô dapãrĩ'wa, bâ ma we ĩzô ai'utu wa'wa, asi'waré, duré asi'wairé zama. Wa tô asõ'a wa'aba nasi aima sisi, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're ĩdawata za'ra mono zém ãma. Tazahã tameb ré asiwi ĩ'âri aba õ di. Tawamhã Zezusi hã ma tô siwi tirẽ, siré 're ĩnomro mono norĩ hã. 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're ĩdawata za'ra mono zém ãma dawada'uri'wa ma tô tãma nharĩ za'ra, aibâ norĩ ma, romano norĩ ma, dawapé'wa norĩ ma, Zezusi te te 'madâ'â pese za'ra da. Ma tô siwi saprõ, 'ri wa wi wa'ra u. Tame ma tô siwi wa'ẽ, zudeu norĩ ma apito nherẽ. Ma tô siwi sisi, taré ne wa. Ma tô sina 're pese nasi siwi ahâ. הרי לכם בגד מלכותי. נבא, אמור מה יהיה. Tawamhã Pedro hã te romhâ na te te dapibu. Tawamhã da te dasima ĩpré za'ra u ma wi. Unhama 'rata sãmra ré, ma romhuri'wa hã tisã pi'õ hã. Ãhã zama te Zezusi siré 're mo. Mare di, ĩma sa'rese õ di wa hã. Ãhã zama. Rowa'a, zudeu norĩ danhib'apito za asi'uware di. Ai'rã potõ we wa'madâ'â. למה זה תשפיל את עיניך? Di, a zama te dasiré 're aimo. Mare di, wa hã õ norĩ siré 're ĩmorĩ õ di. Ãma romhâ õ ré te duré tãma nharĩ ni. Asa ma te tô ĩsiré 're aimo, a hã Galiléia hawimhã duré. Mare di, tane hã ĩma sa'rese õ nherẽ ma ĩma ĩwaihu. Mreme ré ma awa'awi si'a hã hâ. Tô ãma hã Wanhib'apito hã ma aipi'ra, sipi'ra wamhã Pedro te 'madâ'â pese. Te te 'madâ'â wamhã Wanhib'apito mreme na ma sina po're pu'u Pedro hã. Ĩsõwa ma tô tãma waihu'u siro te te dawi ĩ'udâ zéb da hã. Tô ãma Zezusi te tãma tinha: Ĩzadawa para õ nherẽ, ãhãna si'a hârâ õ ré te za si'ubdatõ dawi ĩ'udâ. Tô ãma ĩmreme na po're pu'u wamhã ma tô watobro rob u Pedro hã. Pẽ'ẽzé uptabi wa te aiwa'õ. אדוני, אנו מתחננים לפניך, עשה כרצונך ולפי סמכותך. Siwa'õ sina ma tô tiwi waptẽ, 'Re ĩhâimana u'âsi mono wi, ĩwasété na te te 'madâ'â tõ da. Ma tô tiwi waptẽ, ãma pẽ'ẽzé wa, duré tãma sawi pese wa. שמרדו בדבריך. אתה אשר זעמת עליהם אך לא השמדת אותם, עקב אהבתך עליהם, למען בריתך עם המאמינים, אתה סלחת להם. E wa hã bété sa'u hã te za ai'azâ? Tô ãne 'manharĩ aba tõ, dama ĩpire norĩ u saprõni za'ra wa'aba, mo oto airé za'ra wa'aba. Tô ãma hã ma tô si'rã'õtõ dama ĩpire norĩ hã, ma tô sô tihârâ za'ra, ĩtẽme da te dasiwi ãwisi da, tãma siwasu'u za'ra da. E a hã Cristo, danho'reptui'wa? Cristo na aima ĩsiwasu'u za'ra wa'aba wamhã, ĩzaze za'ra wa'aba õ di za. Duré ĩwa'rãmi te asadanharĩ za'ra wa'aba wamhã, ĩma waihu'u za'ra wa'aba õ di za. Tane nherẽ, dama ĩpire uptabi 'rata wa za tô ĩsimire niwĩ 're ĩnhamra, 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'rata. E tawamhã 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra na ma tô 're asi'madâ'â mo? Tô sena wa hã 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra. Te bâ oto, tô wa wapari za'ra ni siwasu'u zé, oto Pilato u te wasiwi saprõni aba. Tô ãma aihĩni te siwi saprõ Pilato u, sihutu wi Pilato te sadanha. E marĩ da te we ĩsaprõni za'ra wa'wa? 'Re ĩhâimana u'âsi mono õ, marĩ dawata za'ra mono zéb ãma, rowede zéb ãma ma tô dawi rowa'rutu. Ĩwasédé hã baba di, ĩwasété na te wẽ'õ da hã. Danhib'apito ma rob'uiprazé hã te te tãma pose za'ra tõ da, te dama rowasu'u Cristo na te si'madâ'â zé, danhib'apito na. E a hã zudeu norĩ nhib'apito? Tane tô. Galiléia ãma ma tô roti na sãna'rata, ãhãta ma tô we wi oto. E ãhã Galiléia hawi te we mo? Ma tô tãma 'ru za'ra Galiléia ãma danhib'apito Herodes u te te siwi saprõni da, Herodes Zeruzalẽ ãma sãmra wa. הרי גם הוא נמצא בירושלים. קחו אותו אליו. Herode hã tô te Zezusi te te sabui wamhã, marĩ hã dama ĩwaihu'u õ ĩsõ'a te te 'manharĩ neza. E wa hã a hã? E wam norĩ hã, simibum norĩ hã? Wa tô aiwasu'u wapa, dama ĩwaihu'u õ te 're ĩ'manharĩ mo. סופר לי כי ניסים רבים אתה עושה. Ma'ãpé ĩnho'a 'manharĩ duré, marĩ ĩwẽ hã. Tane nherẽ Zezusi te te sada'âbâ õ di. Ĩnhib'apito, ãhã te nasi dawi rowa'rutu, apito na te si'madâ. E ãhã aibâ danhib'apito? 'Madâ'â za'ra wa'aba. Ma tô dama ti'ru te te siwi azâri da, ta pari te tinha. Apâ asiwi saprõni aba Pilato u, ta hã ãme danhib'apito. Ãhã aibâ we te ĩma ĩsaprõni za'ra wa'wa, wa tô ĩmreme pibu pese ĩwasété zô asõ'a wa'aba. Tazahã marĩ ãma hâimana õ di ĩwasédé hã, tawamhã e niha wa za dama ti'ru da te dasiwi wĩrĩ da? Mare di, wa za tãma 'ru za'ra te te siwi pré'é mono da taré, ta pari si wa za satõ apâ morĩ da. Misi aibâ dazazéb 're ĩsa hã te za dama ĩ'ru apâ morĩ da, dasaihuri zéb ãma, Barabasi te za wama ĩsõ apâ morĩ da. Ãhã aibâ te za dama ĩ'ru da te dasiwi wĩrĩ da. Wedepo'o na sa'u da. Pilato ma tô ti'ru, Zezusi te siwi 're pré'é mono da. Tawamhã ma tô 'mahârâ za'ra, da te dasiwi wĩrĩ da. Tawamhã Pilato ma tô dama ti'ru, wedepo'o na da te dasiwi sasõmri da Zezusi hã, dâ'â da. Ma tô duré dama ti'ru, Barrabás da te wazere da, dazazém hawi apâ morĩ da. Barrabás nhimiroti zarina, ma tô dasi'wapé hã watobro aré, romano norĩ zada. Ma tô duré da'maiwĩ. Pilato te oto tãma 'ru za'ra, Zezusi te te siwi âri da, dâ'â da. Aibâ, e niha asisi hã? Wa hã Simão. Wema ĩma na. Ahâ na te Zezusi zarina ai'aba'ré ni. Pi'õ norĩ zama te dame ai'aba'ré, wawa sina. Wanhib'apito, wa ai'ãma wa'ry'ry ni, ãhã ãne. Ĩ'ãma ai'ry'ry wa'aba tõ. Asi'ãma si te za 're ai'ry'ry wa'aba mo, ai'ra norĩ ãma zama. Mi wa'ui ré te za oto rowasédé hã ĩma 'manharĩ za'ra ni. E niha za bété dama, mi 'ré wapsi? Dama 're rowasété uptabi za'ra mono di za. שחררו חבלים! Ĩmama, ĩ'ãma 'madâ'â õ di za, da te ĩma ĩ'manharĩ wasété za'ra zé hã. Da te dasiwi ĩwaihu'u ãna ma tô ĩma 'manharĩ wasété za'ra ni. Ma tô te 're danho'reptu aré. Ãhãna sõ'reptu pé. Tawamhã da'ahâ na ma tô wa'ẽzé za'ra ni ãne: Tô sena ã hã 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te pisutu wamhã, si'ra na, dama ĩwaihu'u'õ 'manharĩ da. Rowasété 'manharĩ'wa norĩ Zezusi ãma aiwa'aba zahuré, simire niwĩ, duré simi'e niwĩ, 'Re ĩhâimana u'âsi mono zadawa wasu'u'rata'wa norĩ, duréi pese te dama ĩwaihu'u sirõmo zarina. אין זה אלא בגד מלכות. בואו לא נריב! Tawamhã Zezusi uzazé hã ma tô sima me za'ra, da'wapé'wa norĩ hã. Ẽtẽ na rob'ui'éré hã ma tô siwi time, ĩ'uzazéb zô. Tawamhã Zezusi 'rãi baba ĩbaihâ te da'wa, ãma rob'ui'éré hã: Ã hã zudeu norĩ nhib'apito. Da'wapé'wa norĩ ma tô wa'ẽzé za'ra ãne: A hã zudeu norĩ nhib'apito wamhã, ma'ãpé asisõ'reptu na 'râwi. Tawamhã rowasété 'manharĩ'wa te Zezusi ma tinha: A hã danho'reptui'wa wamhã, asisõ'reptu na, wa norĩ zama wanho'reptu na. Ĩhâiba amo te asa tãma tinha: Tô a, e 'Re ĩhâimana u'âsi mono nhimihâzé asima pipa õ wa, ma tô ãne tãma ĩnha? Wa norĩ hã wa wasiré ãma tane, apito nhimi'uda'uri zarina. Taré da te wama ro'manharĩ õ di dasiwi. Wa norĩ hã ma tô wama ro'manharĩ ni, wawasété wa'rãmi. Tazahã ã hã, marĩ te te dama 'manharĩ wasété õ di. Zezusi, apâ we aimorĩ wapsi, danhib'apito uptabi dama 're aihâimana mono da, ma'ãpé ĩ'ãma aipo're si'âri tõ za. Ĩwapari pese. Ã bâtâ na te za ĩ'rata 're asãmra mo, rowẽ uptabi ãma. Ma tô ti'abzuma. Abzuma wamhã ma tô tirobra, daro mono bâ. Bâdâ sipra wi, ma uburé tirobra. Tawamhã zazahâ hã ma tô aipo'o, ridawa nhitobzé hã, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ãma 're dasi'rã'õtõ zéb ãma. Ĩmama, ãhãna wa za ĩhâiba uptabi hã aima tisõ oto. Nare ã aibâ ĩwẽ tô. האיש הזה היה צדיק. Tawamhã aibâ ĩwẽ hã, Zuzé na ĩsisi hã, Arimatéia hawim hã, roti'wa norĩ siré te 're simasisi. Tazahã Zezusi te te siwi âri da, te te ãma dazaze õ di. Zezusi dâ'â wamhã, te oto Pilato u mo, Zezusi hâiba te te tiwi waptẽrẽ da, ab're 're te te sẽrẽ da. Tawamhã Zuzé ab're u morĩ wamhã, ma tô pi'õ norĩ hã ĩsarina ai'aba'ré, Galiléia hawi we ĩsi'aba'ré norĩ hã Zezusi zarina. Ma tô ab're sabu za'ra. Wanhib'apito hâiba zarina wa we ai'aba'ré ni. אנו מחפשות את גופת אדוננו. Tane tô wẽ di. Tane nherẽ, dawa'utuzé wana ré wa za apâ ai'aba'ré ni, wanhorõwa u. Tawamhã 'ri tẽme te apâ ai'aba'ré. Ma tô sida wa'u za'ra, sadaze na te te siwi 'mahâiba u'ré da. Tawamhã sabadu na te te romhuri za'ra õ di. 'Re ĩhâimana u'âsi mono te te ĩpisutuzéb zarina ma tô tiwa'utu za'ra. Tawamhã domingo na mararé, te pi'õ norĩ hã ai'aba'ré ab're u. Te siré âri za'ra marĩ wa'u, sadaze hã. Ab're u sihutu wana ré, ab're nhitobzé ma tô ab're tipi'ra ni. Tawamhã sisisi wamhã, Wanhib'apito hâiba hã robaba di. Te te waihu'u za'ra õ di. Tawamhã aibâ norĩ hã maparane ma ĩtẽme aima'wa, ĩ'uza ma ai'ubuzi. Tawamhã te tãma nharĩ za'ra: E niha da te ĩhâiba zô ĩro'madâ'â za'ra wa'wa, dâ'â 'ru ãma? Galiléia ãma 're sãmra mono ré, ma tô romhâ ré aima siwasu'u sirõmo za'ra wa'wa aré: Wa hã uburé dadub'rada, te za dama ĩnhomri ni, aibâ ĩwasété norĩ ma. Wedepo'o na te za dasiwi ĩzasõmri ni, ĩdâ'â da. Bâdâ misi te za ĩ'ãma mo, ab're 're ĩnomro ré. Taha pari wa za apâ hâiwa'udu. Pi'õ norĩ ma tô ai'aba'ré apâ ab're hawi. Ma tô tãma rowasu'u za'ra, Zezusi siré norĩ ma. Ẽne hã ab're nhiti te sa. Wa tô asisi ni, Wanhib'apito hâiba hã robaba di. Tawamhã aibâ maparane, ĩ'uza si'ru zahuré, ma tô atẽme aima'wa, tawamhã ĩne zahuré. E niha da te ĩhâiba hã zô asõpré wa'wa adâ'â 'ru ãma. Ãme nomro õ di, ma tô hâiwa'udu. Tawamhã Zezusi nhimi'ubumro norĩ te te saze za'ra õ di, pi'õ nhimirowasu'u hã, tane ne wa. Tane nherẽ ma tô tãma rowasu'u pese za'ra. Wazaze za'ra wa'aba, ab're robaba di, wanhib'apito hâiba hã robaba di. Ai'aba'réi wa'aba, si'uihâ na sabu za'ra wa'aba da. Tawamhã Pedro ma tô wahudu, ab're u te wara, te sabu da. Tawamhã Zezusi zazei'wa norĩ te tineb zahuré Emaús u. Neb zahuré ré ma tô Zezusi hã ãma ti'usi zahuré. Toi uptabi na ma tô tineb zahuré apâ tisiré norĩ u, te te tãma rowasu'u zahuré da. Te te rowasu'u zahuré ré, Zezusi ma tô ĩwa'wa tizab za'ra. Tawamhã ma tô pẽ'ẽwara za'ra, dahâiba warõ ne wa. Rowẽ na si te za 're aihâimana za'ra wa'aba mo. E marĩ wa ma ĩma aipẽ'ẽwara za'ra wa'wa. E marĩ wa ma tô ĩwama za'ra wa'wa, ĩhâiwa'utuzém na. Ĩnhib'rada hã 'madâ'â za'ra wa'aba, duré ĩpara hã. Ma'ãpé oto ĩzaze za'ra wa'aba. Wa hã tô Zezusi. Asib'rata na ĩ'upi za'ra wa'aba. Wa hã ĩnhi ré hã, duré ĩhi ré hã. Ãne õ di dahâiba warõ hã. Wa tô romhâ ré aima rowasu'u za'ra wa'wa, marĩ ĩzô ĩwairébé mono zém na, rob'ui'éré ta zarina, ãne: Cristo te za dazada robzépata, danho'reptu da hã. Tane nherẽ te za hâiwa'udu apâ, bâdâ misi ãma morĩ pari. Duré ĩsadawa para te za ĩwasu'uwẽ na da te ãma te dapo're pu'u za'ra ãne: Dawasédé hã da te 're rẽme pese za'ra mono wamhã, te za te te dama 're apari, 'Re ĩhâimana u'âsi mono hã. Ãne te za ĩwasu'uwẽ na uburé da te ãma 're dapo're pu'u za'ra, daro mono bâ, Jerusalém ãma ĩsãna'rada hã za. Anorĩ wa'wa hã ma tô ĩ'ãma ĩ'madâ'â za'ra wa'wa, ĩdâ'âzé hã, duré ĩhâiwa'utuzé hã. Taha wa te za ĩwasu'uwẽ'wa 're anomro aba mo. Tane nherẽ Ĩmama pẽ'ẽzani zô te za asimipari za'ra wa'wa a'â. Tawamhã Zezusi ma tô te te simro Betânia u, ma tô tãma rowasu'u za'ra. Ĩmama ma tô ĩma pisutu, uburé nhipai u ĩpire uptabi da. Taha wa daro mono bâ te za ĩdapoto za'ra wa'aba mo, ĩzazei'wa 're danomro mono da. Ta norĩ ma te za batismo hã 're ĩ'manharĩ za'ra wa'aba mo, Ĩmama zadawa para, duré ĩzadawa para, duré wapẽ'ẽzani zadawa para. Te za dama 're ĩrowahutu za'ra wa'aba mo, ĩnhimiroti hã da te 're wapari pese za'ra mono da. Asiré wa'aba wa za 're ĩmorĩ u'âsi wa romnasutu u, ãma aipo're si'ârĩ za'ra wa'aba tõ. Zezusi hã dazada dâ'â nherẽ ma tô hâiwa'udu apâ. Taha wa ma tô sima aiwẽ za'ra wa'wa, asõ'reptui'wa na saze za'ra wa'aba da. Dâ'â õ ré ma tô ãne dama siwaihu'u: Da te 're ĩ'umnhasi za'ra mono wamhã, danho'reptui'wa na, ti'ai ãma 're dadâ'â za'ra mono nherẽ, te za dadâ'â ãna 're dasi'ubumro u'âsi hâiwa ãma. Daro mono bâ dama pire uptabi di Zezusi hã. Waihu'u pese di duré. Wahub ahâ uptabi na ma tô ãma ai'utõ, ti'ai ãma ĩpotozém hawim hã. Tane nherẽ te pire uptabi na 're hâimana u'âsi, õhõ si. Ti'ai ãma dama pire na 're hâimana za'ra mono hã ma tô 're dâ'â za'ra. Zezusi si te 're hâimana u'âsi. Ni'wa ĩsine poto õ di ti'ai ãma hã, õhõ si ma tô aimawi podo. Taha wa ni'wa ĩhâimanazém na te te ãma wabzu õ di, duré ĩsimirowasu'u na hã. Õhõ si ĩsimirowasu'u hã aimawi uptabi. Duré wasété ãna te 're hâimana u'âsi, dasine õ wa. Duré te te 're romhõsi mono zém na hã, ni'wa hã te te ãma wabzu õ di. Siwaprosi uptabi simiromhõsizé hã. Siwaprosi danho'reptui'wa te 're hâimana u'âsi, õhõ si. Taha wa ãma 're danhib'apito za'ra mono da, dama waihu'u pese di. Tawapsi te za dawasédé hã te te dama 're apari, dahâimanazép tém na si oto 're dahâimana za'ra mono da. Ni'wa hã sine hã dâ'â õ di, õhõ si aimawi ĩdâ'âzé hã. E marĩ wa. Õhõ si Ropoto'wa hã we te te satõrĩ wa, hâiwa hawi, te te dawa'âbâ da. Taha wa ma tô wazada dârâ, uburé dazada. Taha wa ni'wa ĩsine hã hâiwa'utu õ di apâ. Ab're 're nomro ré, bâdâ misi ãma morĩ paripsi ma tô hâiwa'utu Ĩmama hã, Ropoto'wa hã. E niha wa za Zezusi hã waihu'u za'ra ni, 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra na, duré uburé danho'reptui'wa na hã. Õhõ si aimawi ĩpotozé hã. Õhõ si aimawi ĩhâimanazé hã. Õhõ si aimawi ĩdâ'âzé hã. Õhõ si aimawi ĩhâiwa'utuzé hã. Ãne ĩwasu'u na wa za waihu'u za'ra ni, 'Re ĩhâimana u'âsi mono 'ra na, uburé danho'reptui'wa na hã. Zezusi hã dama ĩsiwasu'uzé bâdâdi na. Taha wa te za õhõ zarina si 're dasihutu Ĩmama u. Ma tô dazada dârâ, te te dawa'âbâ da. E ãne wamhã asima 're wẽ za'ra wa'aba mono õ di za, asõ'reptui'wai wa'wa hã. E tãma 're asõmri za'ra wa'aba mono õ di za, ãma 're asib'apito za'ra wa'aba mono da hã. Ma'ãpé tãma 're asõmri za'ra wa'aba mono, asõ'reptui'wai wa'aba ma. Tãma 're asõmri za'ra wa'aba mono wamhã, e niha za 're aihâimana za'ra wa'aba mono zé hã. Aiwasété wi te za 're aipizari za'ra wa'aba mo, aiwasédé 're rẽme pese za'ra wa'aba mono da. Te za tãma 're asiwasu'u za'ra wa'aba mo, 'Re ĩhâimana u'âsi mono ma, duré ĩ'ra wanhib'apito Zezusi ma, ĩsiniwĩ 're aihâimana za'ra wa'aba mono da, asima ĩwẽzém na. Tawamhã te za aipawaptob pese za'ra wa'wa, 're saze pese za'ra wa'aba mono da, ĩsine 're aihâimana za'ra wa'aba mono da, 're dahâimana za'ra mono zép tém na. Tihâiba te za te te aima 're sõmri za'ra wa'wa, aipẽ'ẽ wẽ na si 're aihâimana za'ra wa'aba mono da. Ni'wa hã te za 'ridawa zô sib'rata tô, te te tãma 'ridawa. Tane te wanhib'apito hã wazô sina 're simipari, wa te tiwi 'ridawa ptãne za'ra mono zéb zô, duré wa'rata 're sãmra mono da, wapẽ'ẽ 're tipẽ'ẽzani na. Zezusi da te 're saze za'ra mono õ wamhã, Zezusi da te 're umnhasi za'ra mono õ wamhã, dawasété 're wa niwĩ psi te za 're dahâimana u'âsi za'ra. Dawasété wi 're dasipizari za'ra mono da, da te 're waihu'u za'ra mono õ di za. Zezusi si danho'reptui'wa hã, dawasété wi. Õhõ si te za te te 're da'apawapto, dawasété wi 're dasipizari za'ra mono da. Dawasété na 're dahâimana u'âsi za'ra mono wamhã, da te dasina 're uwaimrami za'ra mono õ di za, 're dahâimana u'âsi za'ra mono zé hã, hâiwa ãma hã. Zezusi hã da te 're umnhasi za'ra mono wamhã, te te 're danho'reptu mono da, te za te te 're da'apawapto, dawasédé hã da te 're rẽme pese za'ra mono da. Te za duré te te dama 're apisutu, 're dahâimana u'âsi za'ra mono zéb da hã, rowẽ si'utõrĩ õ ãma. E hâiwa ãma si te za 're dahâimana za'ra rowẽ na hã. Mare di, ti'ai ãma zama te za rowẽ na 're dahâimana za'ra, Zezusi hã da te 're umnhasi za'ra mono wamhã. Tawamhã ĩmreme, duré Ĩmama mreme da te 're sõre za'ra mono wamhã, uburé te te dama 're apisutu mono hã te za da te 're waihu'u za'ra, ti'ai ãma hã, duré hâiwa ãma hã. Da te 're saze pese za'ra mono wamhã, te za te te 're da'apawapto, ãma 're dasisawi pese za'ra mono zéb da hã. Te za duré da'rata 're hâimana, tipẽ'ẽzani na, dapẽ'ẽ 're.